Alli punllata charipaychik taytakuna, mamakuna, wambrakuna, kuytsakuna, wawakunapash. Kay rikuchik antami kan Ñuka Kichwa. Ñuka shutimi kan José Luis Maigua. Kaypika kichwa shimita rimayta, killkaytapashmi yachachipanchik. Shinallata shuk shuk kichwa kawsaykunamantapashmi kaypika tarita ushapankichik. Mushuk shimikunata, kichwa takikunata, ñawpa rimaykunatapashmi, shinallata kichwa tushuykunamantapashmi tarita ushapankichik. Shinaka convidapani tukuykunata yaykumupaychik, rikupaychik, shinashpa tukuykuna yachakupaychik. Imapash tapuyta charishpaka ushapankichikmi kay yupaykunaman killkamuyta. Shinaka tukuykunata kutinpash convidapani, kay kichwa shimita ñawpaman apanaka tukuykunapami kan. Yupaychani.